Boh. Mana? Pak karek, peuluk karek, karek kenapa? Kacok geutah saboh ijih, dang geutah uneuk yang kecil. Nyan geutah buka kali. Nyoe hok meh nyoe. Cok. Wah, ogong ni. Ogong ni. Nyak ceramah oh ileh. Hai, hana cok raga lah, boh, ha? Ya, ini mana, boh? Ya, lipat di mana? Iya, iya, Mbak, ya. Bang, oh, ya, Pak. Cok, cok, bro. Oh, alah. Yang pekat leh muka bu leh, meh, meliang. Ibu ada yang pada apa leh muka bu, meliang. Ayo, hon. Hon apa dua, Pak Reza, nyan? Kena raga-raga apa? Anjir, tak ada apa nak ajuk, ayo, nak. Sahor kok. Kah, Jon? Kah, Jon, ah? Nyawa, nyawa dah peugah, ini apa? Apa? Kena boh bu bah. Hai nengko i hai. Buah je bungkus. Bukan je dah. Dua nengko awai. Dua. Mana, mana? Nyoe ot.